अरे प्रभुलाल जी, अबे देवा को विसार वे तो बगीचो दई दो। अरे थाके मेरे का दो बगीचा लई लिया मने, दई दो मो। अबे घणी नारंगिया पीरी वई गी है, अबे खरवा की कंडीशन वई गी है। अरे छन्नू व्यापारी, अरे थाए मने 15 दिन पेला कई क्यो तो मने? यो बगीचो मु 1200 रुपया थी कम में न दूं, 1200 रुपया मण को वे विसार तो अई जाओ मारे मेरे। अरे थाका थी पया तो देवा कोने, खाली बगीचा लो थी। अरे प्रभुलाल जी, दई दो मो। अरे 950 का पया लगई दूं मु थाके, 15 दिन पेला मने 850 लगाया था, 100 रुपया और बढ़ई दिया मने। अरे नारंगिया घणी पीरी पड़ी गी थाकी, नारंगिया बड़ी भी कोनी ज्यादा, छोटी छोटी घणी री गी। ने कारी मस्सी की शिकायत घणी अण में। मारे हरीकी नारंगिया तो एरे मेरे कई कोनी। ओ बा, बक्के भाव लगाओ थी। ठीक है, हमजी रा के थाए थी सोखो का मण में दई दा हमी। मारे पीरे तो काओ 1300, 1300 रुपया मण में बगीचो विकी रो ने। अरे नी 1300 दो तो कम दो, 1150 ने 1100 तो दो। ओ काकी, मानी रो मु कि नारंगिया का भाव साली रिया है, पर नारंगिया समक वारी वेणी सावे। शब तो काओ कारी मस्सी लागी थाकी नारंगिया के ने। अरे, थी दवाया सिड़कता, अणी खेत में कई नी वाता, तो थाकी नारंगिया की समक रेती। थाने धणो वई मेल्यो, शब मोलो बैयो अणा नारंगिया पे। अरे भले, अणा का भाव नी आगा ज्यादा, योज भाव रेगा अणा को। अरे सन्नू शेठ, 950 तो घणा कम वे रे, 100 150 रुपया और तो बढ़ा। अरे ज्यादा नी तो 1150 तो ले, सही की री मारे घर वारी। अरे अंती कम में तो नी पटे माके। मारे हारा वाला ने तो 1300 में दियो है। अरे मारे 150 200 रुपया कम ही सही, 1150 तो ले। अरे सगनलाल जी, सालो, 1150 में थाको बगीचो लियो, पर तोड़ मु 1 मार्च के बाद करूँगा, वंती पेला तोड़ नी करूँगा मु। ओ बापो, कई 1 तारीख? काय दादा, हाल तो 19 तारीख है ने, 10 11 दन होर है। अरे, हमारे डारा फाटी जाणा गोड़ की ने, शब का है, अबर फागण महीनो लागेगा तो वैरो सालेगा, शब नानिया खरी जाई ने। हाँ, तो फिर देखो, अगर काले परसों में तोड़ करानो है, तो 950 को भाव है। थाके एरे मेरे वाला बगीचा पूछी लो, वणा ती याज भाव की बात वी है, थी मारे बाले कोई अलग थी कोनी कटे। काओ शेठ बा, अशा कई खराबड़ा पड़ रिया काओ? 950 पे काओ थी तो पग मांडी ने बैया। अरे थोड़ो बहुत तो उसो निसो करो, नी करो पग, हैं? अरे भाव बोलो भाव। अरे जाओ, मारी बोली फरे जाए, हूँ फायदो वेगा अणी बगीचा में, लो थी तो हूँ मन खोली ने। अरे नी मानो तो 970 रुपया रेवा दो, 970 रुपया मण में यो बगीचो मारो। काओ दादा, 3 साल में तो अबे वगीसो आयो यो। 3 साल पहला आयो तो जो अबे आयो। ने काओ, अणमें 3 4 साल थी तो चौमासा की नी, यार की फसलें ही नी वी री है, साया मार दे गोड़ जो फसला वे कई बक्के। ने काओ, अबे थी माए भाव नी दी रा। हैं? अरे, 1100 रुपया मण तो लगाओ, कई 960 ने 70 करिया थी। अरे, प्रभुलाल जी, कई विचार कर रिया है? है कई 970 में? वे विचार तो एक दो दिन करा, ने तोड़ूं मु कालेज। कई विचार करे ही? मैं तो घर ती धारी ने आया कि 1150 थी कम में देणो कोनी। कोई विचार विचार नी करिया ही तो। थाओ मन वे तो 1150 ने 1100 को भाव लगाई दो। आज लो तो 1100 ने काल लो तो फिर अलग भाव सालेगा। अबे ती आजो ही मत अगर थाओ 1100 थी कम को मूड वे तो। अरे भाभी, एक तो थाकी अणा नारंगिया में चमक कोनी, चमक वे तो मु 1100 भी दूं ने 1200 भी दूं। एक तो नारंगी छोटी भी है, चमक कोनी, कारी मस्सी की शिकायत है, थाने दवाइयां नी लाखी रेखी गोड़ा में, ने थाने पिलावे भी कोनी ने टेम टेम पे, जणकी वजह थी माल कई ज्यादा सूखो सूखो सो रई रो ने चमक खत्म होय गी। अरे मारे गाड़िया भरागा एरे मेरे आपके बगीचा के मेरे थी, तो मारी गाड़ी में कम माल है, अणी हिसाब थी तो आपको माल भी ले लेतो मु, तो 980 थी ज्यादा रुपया मु दी नी पाऊंगा आपे। तो प्रभुदा, अरे बगीचो बेचनो कई? अरे हाँ रे पीरिया, बगीचो बेचा भले तो है, ई सेठ बा आया, ई भी लेवा भले ज आया, पर हाल भाव पट्यो कोनी। अरे आपणे रिश्तेदार है मारा मामा जी जे परिवार में, अरे वी लेवा ही की रा था बगीचो, जो वणा गाड़ी भरनी आपणे ये थी, तो बढ़िया भाव दे देगा वी। जो सेठ बा भाव लगे रा वंती भी थाए 50 100 रुपया ज्यादा देवाड़ दूं मु। खाली मार ती मल ली जो ती कटे इने। अरे वाह रे पीरिया, अरे आपणो बगीचो तो देखी ले। अरे थारा मामा जी के वीडियो कॉलिंग करने वता दे, वणा फोटो मोकल दे। अरे प्रभुदा, थाको बगीचो रोज तो देखी रो मु, दन रात तो निकरू यहाँ, मारे खेत को, थाको खेत को हेड़ो एक है ने। कई देखणो बगीचो? अरे मारा मामा जी काले अई रा है। अरे थाके सेठ बा ने जो भाव लगायो नी, वो मो वतई दीजो, वंती 100 रुपया ज्यादा देवाड़ूं थाए। पता मामा जी काले अई रा वी, नारंगिया कब तक तोड़े वी फिर अगर ली ले तो? अरे काले अई रा वी, कालेज तोड़ शुरू कर दे अगर थाके जमी यो भाव तो। वाह शेठ बा, थाके नी जमे तो माके तो पामणा आ काले तो वी लई जा बगीचो। वाह। ठीक है, जाओ भले ती। अरे प्रभुलाल जी, नी मानो तो ठीक है, पर यो बगीचो कणे और नी देवा दूंगा मूं। अरे 1100 ही दूंगा थाए, जाओ। 1100 रुपया में बगीचो मारो, जाओ, ठीक है? ने काले तोड़ कर लूंगा मूं। कटे ती भाव बदली दो ने और दे दो कटे। वाह सेठ बा, ती अड़ करिया तो यो बगीचो थाए दी रो मूं, पर भाव 1100 रेगा, 1100 रुपया मण। कटे ती काले बदली जाओ, बदला नी दूंगा मूं, भले मूं कणकी हानि करूंगा। अरे नी नी, काले आऊंगा, बदलू नी का मूं, ने पया नगद दीने जाऊंगा तोड़ के अंडे।